پتݨ تے ٻیڑی، ٻیڑی وچ ہک پھل رتا جیا۔ اے رل کے وطنوں وچھڑوں، یا چنا منگوں دعا۔ دریا، تونسہ پل ماشاءاللہ بہت خوبصورت، چس آ ڳئی ہے۔ اے بݨ رہے سی، کیا خوبصورت نظارہ سئیں۔ اللہ کریسی او ݙینہہ دور کونہ ہوسن جݙݨ کہ ساݙا اے چلسی۔ ݙیکھو سامݨے دریا دا منظر سئیں، اے ہݨ دریا لتھا پئے۔ تاں انشاءاللہ اڄ تہاݙی ملاقات کرویندے ہیں تاں مہاݨاں دے نال۔ دریائے سندھ دے کنارے دے اتے ڳئے ودے سے اڄ تونسہ لیہ پل دے اتے۔ ݙیکھو کہ پل ماشاءاللہ دے نال مکمل بݨ چکا ہے، لیکن ایندے جیڑھے سائیڈ والے اپروچ روڈ ہن، او حالے تک کونی بݨے۔ کنیکٹنگ روڈ جیڑھے ہن سئیں، بڑی اوکھے اوکھے پہنچے ہیں سئیں۔ ڳݙیاں ساریاں پچھتے کھڑ ڳئین۔ اتھاں اساں ہک دوست کوں منت کیتی ہے، او موٹر سائیکل دے اتے ساکوں لہا ڳئے۔ اے اوندی پہاڑ نوازی ہے سئیں کہ ذوالفقار مہاݨے ساکوں اتھاں پہنچائے سئیں۔ دریا کنارے دے اتے ٻݙ کے آئے ودے ہیں، چساں آ ڳئین۔ یقین کرو کہ بڑا اوکھا اوکھا اساں لوہانچ پتݨ ڳولے۔ ساݙے نال ہک جفاکش بہادر جوان دوست جناب بلال لودھی سئیں، شکریہ تہاݙا۔ انہاں دی ہک اپݨی لائف ہے سر، اپݨی زندگی ہے۔ ݙیکھو سر، اے وݙے ٻیڑے ہن، وݙے کشتے ہن، جیڑھے ڈبل ڈبل کر کے اے شاید ڳنا یا اس طرح دا سامان پہنچیندن۔ دریائے سندھ دے کنارے دے اتے ودے سے اڄ، اتھاں آئے سے مہاݨاں کوں ملݨ واسطے تے دریا سندھ دی کرݨ واسطے سیر۔ ٻہوں خوبصورت مناظر، خوبصورت نظارہ، چس آ ڳئی ہے، دل کوں بھاندا پئے سئیں۔ سبحان اللہ سئیں، ٻیڑے دے اتے خوبصورت غازی عباس دا علم پاک لڳا کھڑے سئیں۔ اتھاں تاں وی مہاݨاں دیاں لائناں لڳ ڳئین کاکا۔ دریائے سندھ دا ٻہوں ہی طولانی جیہا سفر کریندے ہوئیاں اوکھے اوکھے پہنچے سے پتݨ دے اتے۔ ماشاءاللہ دے نال ݙیکھو خوبصورت جہے ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے اتے چڑھے ٻیٹھن سئیں۔ انشاءاللہ ٻہوں جلدی اساں وی ایندے اتے چڑھسوں۔ لیہ تونسہ پل اساں اڄ آئے کھڑے سے لوہانچاں والے پتݨ دے اتے۔ اتھاں اساں مہاݨے جیڑھے ساݙے وسیب دے ٻہوں پراݨے اتھوں دے واسی گاسی ہن، انہاں نال ملاقات کرݨ دی کوشش کریندے پئے ہیں۔ ہک بزرگ ساکوں ملے، انہاں کولوں حال حویلہ پچھدے ہیں کہ تہاݙے کیا کیا مسئلے ہن تے ٻیڑیاں چلدیاں پئین، کائنی چلدیاں پئیاں، کے رنگ ہن یا پل فنکشنل کݙݨ تک تھی ویسی۔ ڈی پی او صاحب آئے ہن ساݙے کولو۔ ہاں۔ اے سئیں، اساں کشتی دے اتے چڑھے کھڑے سے ماشاءاللہ دے نال۔ اتھاں اساں ٻہوں سارے بزرگ ملاحاں کوں ملے سے، مہاݨاں کوں، جیڑھے کہ ساݙے وسبے دے ٻہوں پراݨے کشتی دان ہن، جیڑھے لیہ دے موجد ہن۔ اے دریا سندھ دے سئیں، سندھ دے بالکل کنارے دے اتے اساں موجود ہی سے تے بالکل کشتی دے اتے کھڑے سے سئیں۔ دریا ہݨ سکا پئے، پچھوں شاید کوئی بندش دی آ ڳئی ہے سئیں۔ تے اڄ اسپیشل اساں آئے ہیں کہ ونڄ کے رنگی دریا دی سیل وی کر کے آؤں تے نال اساں مہاݨاں دے نال ویڈیو وی بݨا کے آؤں۔ سچے نے ݙاچی اٹھدی نہ وی۔ ہاں۔ اے صاحب دا آکھیا کہ اوئے ماڑا کڈھ جیڑھی شے لکائی کھڑیں۔ اچھا۔ اوں کڈھی ہے کھلڑی، پچھے ݙاچی اٹھی ہے، چلی وی ہے۔ شاباش، او شاباش۔ ہستی ہائی۔ نہیں، واقعی جیڑھے بزرگ ہن، انہاں دے وچ کاشے ہئی۔ ہستی ہائی کاکا۔ ساݙے وچ تمیاں کاشے نہیں وی، اساں تاں ہیں فقیر جہے سدھے سدھے بندے۔ ساݙے رولے رپے ڈیگی نہیں، اساں انہاں بنداں چوں کوئی نہیں۔ باقی خدا ہدایت ݙیوے کاکا، اے مظلوم علاقہ سارا کاکا۔ جی، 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 جی۔ کوئی حال نہیں، پچھݨ والا کوئی نہیں۔ جی۔ کوئی حق ہے تاں او خدا۔ اے ݙیکھو سئیں، ٻیڑی دا ہݨ رخ پرتیندے پئن سئیں۔ جی۔ اے بانس لائی پئے ماشاءاللہ جوان۔ او پراݨے ویلے آہدے ہوندے ہن نا، وی ڳݙاں دا وس اچ ٻیڑی اچ نہ چڑھے۔ میں ٻیڑی توں خود ٻہوں ݙردا ہاویں، اڄ میں ٻیڑی تے چڑھا وداں، اللہ مولا خیر کرے۔ ہاں۔ اے ٹھیکیدار میراݨی صاحب، اے میراݨی ساݙے وسبے دے ماݨ ہن۔ جی ہاں۔ ساݙے ایں لیے دے آباد کار ہن، جنہاں ساݙے لیے کوں آباد کیتے۔ سردار اکبر خان میراݨی ساݙی کوشش کردا پئے۔ ہاں، جیویں، جیویں۔ ہمدردی پیا کرے، ساݙے نال چکر لوایا تاں پھر وی۔ جی ہاں۔ سردار اکبر خان میراݨی۔ جیویں، جیویں، جیویں۔ چلا کے پیٹر، بھئی چلا کے پیٹر، چلا کے پیٹر۔ ماشاءاللہ سر، ٻیڑی ہولے ٹر پئی ہے۔ اللہ مولا خیر۔ ٻیڑی دی ٻیڑی ہے سئیں، ٻیڑی دی چس ای آپݨی ہے سئیں۔ اللہ مولا تہاکوں وسدا رکھے۔ میراݨی ساݙے وسیب دا ماݨ، ساݙے علاقے دے سردار، ساݙے لیے دے محسن۔ سردار بلال لودھی سئیں ساݙے نال ہن سئیں، ٻیڑی دے اتے چڑھے ودے سے سئیں، دریائے سندھ اتے چساں پئے چیندے سے سئیں۔ تے اتھاں لیہ تونسہ پل، لوہانچ نشیب والا جیڑھا پتݨ ہے نا سئیں، اتھاں ہی پہنچے ودے سے۔ تے پیٹر والی ٻیڑی ہے، چس چوائی ودی ہے سئیں، مزہ آ ڳئے سئیں۔ پچھوں ڈھیر ڈھیر ساریاں ٻیڑیاں، تے ماحول، چس آ ڳئی ہے یار۔ اے جوان لڳدا ہے ٻیڑی کوں بھڄایا ہوئے ماشاءاللہ دے نال۔ اے وݙیاں کشتیاں سئیں، جیڑھے کہ اتھوں ٹریکٹر، کاراں، باقی سامان وغیرہ پہنچویندیاں سئیں۔ دریائے سندھ اتے، پتݨ دے اتے چڑھے ودے سئیں، ٻیڑی دے اتے سئیں۔ لوہانچ نشیب والا پتݨ، کیا خوبصورت مناظر سئیں۔ چس آندی پئی ہے سئیں۔ دوست احباب دا شکریہ۔ اتھاں وافر ساریاں ٻیڑیاں، وافر سارے ملاݨے۔ مزہ آ ڳیا ہے سئیں۔ پیٹر والی ٻیڑی ہے سئیں، وݙا ٻیڑا ہے سئیں، وݙا کشتا ہے سئیں۔ اے ہݨ چوکی تے پیٹے وچ ویندا پیا ہے۔ ہیں، 20، 30 کلومیٹر ہوسی۔ اچھا۔ چس آ ڳئی، ٻیڑی دی چس آ ڳئی۔ ݙردے ہاسے روز ٻیڑی توں، اڄ اساں آ کے ٻیڑی تے چڑھدے پئے۔ بہت مزہ آیا، دریائے سندھ اتے ڳئے ودے سے، اور انڈس ریور جیندے اتے چڑھ کے اساں کشتی رانی کریندے پئے سے، انجوائے کریندے پئے۔ اے دریائے سندھ۔ اے سامݨے تہاکوں نظر آندی پئی ہے لیہ تونسہ پل سئیں۔ دریا ایں ویلے خود بخود لیہ تونسہ پل دے تلے ول ڳئے۔ کہیں دا کوئی کمال نہیں، اللہ پاک دی قدرت ہے کہ ہر پاسوں دریا ولے کھاندا، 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 کھاندا ولا ہے کیڑھی جا تے سئیں، جتھاں ویڈیو چلدی پئی ہے۔ ݙیویں ریساں، ریساں ݙیویں، ریساں ݙیویں۔ خوبصورت مناظر سئیں۔ اے جوان سالا ملاݨا ہے سئیں، ماشاءاللہ دے نال۔ اے ساݙے بزرگ میراݨی صاحب ہن سئیں، بلال صاحب سئیں، لودھی صاحب۔ آ نا، ہݨ ٻیڑے کوں موڑا ݙے، موڑا ݙے، موڑا ݙے، چر تھیندا پئے۔ کیا خوبصورت نظارے سئیں، دریائے سندھ دے۔ اساں اڄ ڳئے ودے سے، کشتی رانی کریندے پئے سے سئیں۔ ٻیڑے دے اتے چڑھے ودے سے سئیں۔ واہ بھئی واہ، چس آ ڳئی ہے سئیں۔ لیہ تونسہ پل دا خوبصورت جیہا نظارہ، جیڑھا کہ ٻہوں عرصے دراز توں گورنمنٹ دا منصوبہ ہا کہ اینکوں چالو کیتا ونڄے، فنکشنل کیتا ونڄے، جیڑھا کہ حالے تکر نہیں تھی سڳا۔ قدرت دا کرشمہ ݙیکھو کہ دریا ایں دفعہ خود بخود ٹر کے خود ہی پل دے تلوں آ لنگھے سئیں۔ اللہ کریسی کہ ہݨ اے پل فنکشنل تھی ویسی۔ کیا خوبصورت شام ہے سئیں دریا دی، خوبصورت نظارے ہن سئیں، چساں آندیاں پئین سئیں۔ مزہ آ ڳیا سئیں، مزہ آ ڳیا سئیں۔ دریا پچھوں گھیر نما یار، مزہ آندا پیا یار۔ صدیاں پراݨا دریا جیڑھا کہ بڑی لمبی مسافت طے کریندا ہویا، لداخ چائنا دے وچوں سٹارٹ تھیندا ہویا، جموں و کشمیر، مقبوضہ جموں و کشمیر کراس کریندا ہویا، ولا ایویں پنڈی تے پنڈی توں اتے نکلدا ہویا، ولا آ کے جناح بیراج دے اتے، پہلا پہلا ایندے اتے بیراج بݨایا ڳیا۔ اس دے توں بعد اے ولا ساݙے میدانی علاقے وچ داخل تھی ویندے تے اساں لیہ دے بالکل سامݨے پہنچے ودے سے۔ ایں ویلے اے لوہانچ نشیب والے پتݨ دے اتے سئیں، تے چس آ ڳئی ہے ٻیڑی دے اتے۔ چس آ ڳئی ہے سئیں۔ کیا خوبصورت نظارہ دریائے سندھ دا، سورج لہندا پیا ہے ماشاءاللہ دے نال۔ خوبصورت نظارہ سئیں، اتے ݙیکھو کشتے، ماشاءاللہ زبردست قسم دا ماحول۔ تے او پچھوں تہاکوں لیہ تونسہ پل نظر آندا پئے سئیں، لیہ تونسہ پل، اے جیڑھا کہ بڑے عرصے دراز توں اپݨے تکمیل دے مراحل دے وچ ہے۔ اے 1986 توں بݨݨ لڳے سئیں، حالے تکر اے نہیں تھیا۔ قدرت دا کرشمہ تھئے کہ ایں دفعہ سیلاب دے وچ اے دریا جیڑھا ہے خود بخود پل دے تلوں ولا ہے، اور ہݨ امید لڳ پئی ہے، ہݨ آس لڳ پئی ہے کہ انشاءاللہ اے پل چالو تھی ویسی۔ تے اے ݙیکھو کہ اتھاں سارا کماند ہئی سئیں، جیڑھا کہ سٹ چھوڑے دریا نے۔ اے کتھائیں نہ کتھائیں ایویں بچیاں کھڑن جٹیاں، اے جیویں بچیاں کھڑین سئیں کہ اے جا بچ ڳئی ہے، شاید کوئی اچی ہئی، باقی دریا نے ساری سٹ چھوڑی ہے سئیں۔ چس آ ڳئی ہے سئیں، مزہ آ ڳئے سئیں۔ اے سئیں پتݨ دے اتے ہݨ اساں پہنچ ڳئے سے۔ ݙیکھو کہ کشتے اپݨی منزل مقصود تے جمع تھیندے پئن، کھڑدے پئن سئیں۔